فرد اسے آن بناء کروٹ شاعری نا تینا کہ کرینٹ لا الہ نا ورد، ہنینی ٹی اسل اعلیٰ۔ کرینٹ لا الہ نا ورد، ہنینی ٹی اسل اعلیٰ۔ دنو چاشنی اسل ملپک، ہتیس جنت نا نہر آتے۔ گزارش کروٹ جناب سلام ناز صاحب آن کہ او برے تینا شاعری ءِ پیش کے۔ محترم جناب سلام ناز صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کل آن مستی گدانی براہوئی چینل نا کہ او ننے دا اینو نا پروگرام ءِ بشخا، دا ننے کیرتر ادبی دیوان نے پروگرام اس اڈ تننگا، اور اونا اعزاز اٹی اینو نا سنگت آتا اور کل نا منت وار اُن تینا دا گدانی براہوئی نا کہ داخس محنت، داخس خدمت کننگ ٹی ءِ تینا زبان، تینا راج اکہ۔ ایلو کہ اخس ننا سنگت گڑاس پوسکن ننا سنگت اریر، اوفتے نن تینا تنظیم نن کیرتر ادبی دیوان خضدار نا پارہ غان بخیر اٹ پانہ، اوفتا منت واری ہرفنہ کہ او وخت کشانو بسنو، داڑے ننا کمرہ اٹ تولوک ءُ۔ تو ڈاکٹر صاحب، ای داسہ بریوہ شاعری نا کنڈ آ۔ واہ جی واہ۔ حمد اسے نا اسہ فرد اسے آن بناء کروٹ شاعری نا تینا کہ کرینٹ لا الہ نا ورد، ہنینی ٹی اسل اعلیٰ۔ کرینٹ لا الہ نا ورد، ہنینی ٹی اسل اعلیٰ۔ دنو چاشنی اسل ملپک، ہتیس جنت نا نہر آتے۔ ہندن اسہ نعت اسے نا فرد اسے کہ دیدار شرفدارا، اے عرش آ ہنا سر مس۔ دیدار شرفدارا، اے عرش آ ہنا سر مس۔ پراک سلر نیمہ، جفت آتتو ہنا دلبر صلی اللہ علیہ وسلم۔ واہ جی، مچ بڑز پر۔ داسہ اسہ بروٹ پن نعت اسے نا کنڈ آ۔ عرض کرینٹ ڈاکٹر صاحب کہ حکم مسک ہراتم آسمان آن۔ حکم مسک حکم مسک ہراتم آسمان آن، جہالت ءِ کہ کشنگ ہر اراغان۔ واہ۔ حکم مسک ہراتم آسمان آن، جہالت ءِ کہ کشنگ ہر اراغان۔ ننے آ مہربان مسک خدا جان۔ ننے آ مہربان مسک خدا جان، ودی مسک نبی سالہ جہان آن۔ سبحان اللہ۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ننے آ مہربان مسک خدا جان، ودی مسک نبی سالہ جہان آن۔ اگہ کس ہرفے دا دیر دلبر۔ اگہ کس ہرفے دا دیر رہبر، اگہ کس ہرفے دا دیر رہبر، گڑا خوانے بنف اودے قرآن آن۔ مستی عرض کرینٹ کہ دا شان ءِ رب کنا بشخانے اودے۔ دا شان۔ دا شان ءِ رب کنا بشخانے اودے، ارے بڑزا ءِ شان تہ پد خدا غان۔ سبحان اللہ۔ مکتری کتاب آن صاحب عرض کرینٹ کہ سلام شکر ءِ ای اونا امتی اٹ۔ سلام شکر ءِ سلام شکر ءِ ای اونا امتی اٹ، کنے دوست ءِ کنا او جان و ساہ آن۔ واہ، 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 واہ۔ حکم مسک ہراتم آسمان آن، جہالت ءِ کہ کشنگ ہر اراغان۔ داسہ بروٹ اسہ شاعری اسے نا کنڈ آ۔ اینو گڑاس اجازت ارے ڈاکٹر صاحب، پوسکنو متکنو؟ بالکل، بالکل، بالکل۔ کوشش کبو پوسکنو کاغو۔ ہو۔ ڈاکٹر صاحب عرض کرینٹ کہ دلبر دلدار جان و ساہ ءِ۔ واہ، واہ جی۔ واہ۔ دلبر دلدار جان و ساہ ءِ، واہ جی، واہ۔ افن کس نا گرو چائے۔ واہ۔ دلبر دلدار جان و ساہ ءِ، افن کس نا گرو چائے۔ واہ جی، واہ۔ نے تو زندے گدرینگ خوانہ۔ واہ۔ نے تو زندے گدرینگ خوانہ، بیرہ داتو، آہ۔ نے تو زندے گدرینگ خوانہ، کس اس اودے ہندا پائے۔ واہ، واہ، واہ۔ نے تو زندے گدرینگ خوانہ، کس اس اودے ہندا پائے، پائے کل آن تورے نستے تینا۔ کل آن تورے؟ کل آن تورے نستے تینا، بیرہ داتو یکا نائے۔ واہ، واہ، واہ۔ کل آن تورے نستے تینا، بیرہ داتو یکا نائے۔ زغمی آ خنک شتکا بالاد۔ واہ۔ زغمی آ خنک۔ زغمی آ خنک شتکا بالاد، استے کشکک ہائے ہائے۔ واہ، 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 واہ۔ زغمی آ خنک شتکا بالاد، استے کشکک ہائے ہائے۔ واہ، واہ۔ پائے ہلکن جوج نن پوغ اس مسن۔ واہ۔ ہلکن جوج نن پوغ اس مسن، دیر اس یخو است آ شائے۔ واہ، واہ۔ ہلکن جوج نن پوغ اس مسن، دیر اس یخو است آ شائے۔ واہ۔ پائے، پائے خوانہ اوڑان وخت اس دید اس۔ خوانہ اوڑان۔ خوانہ اوڑان وخت اس دید اس، ہیت ءِ خسک پائک دائے۔ واہ، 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 واہ۔ ارشاد، مقرر۔ خوانہ اوڑان وخت اس دید اس، ہیت ءِ خسک پائک دائے۔ دائے۔ دلبر دلدار جانو سائے۔ واہ۔ افن کس نا گروچائے۔ پائے مقطع ٹی عرض کینٹ۔ پائے سلو گوربام ہنپک مونا۔ سلو گوربام ہنپک مونا، برنی ننکے شم اس لائے۔ واہ، جٹ کرینو۔ بھاز جوان۔ سلو گوربام ہنپک مونا، برنی ننکے شم اس لائے۔ دلبر دلدار جانو سائے، افن کس نا گروچائے۔ ہندن پین اسہ راحیل صاحب خیال اسے، پائے خٹ نی زو زو پھالے تینا۔ واہ، واہ، خٹ نی زو زو پھالے تینا، پٹیو کاوی لالے تینا۔ واہ، واہ، واہ۔ خٹ نی زو زو پھالے تینا، پٹیو کاوی لالے تینا۔ نے آن بیدس زند ہچ وڑپک۔ واہ۔ نے آن بیدس زند ہچ وڑپک، اودے پاوی حالے تینا۔ واہ، واہ جی واہ۔ خٹ نی زو زو پھالے تینا۔ پائے چکا کمبو میڑی اوڑا۔ واہ۔ چکا کمبو میڑی اوڑا، خلبو زو زو بالے تینا۔ واہ، واہ، واہ۔ پٹیو کاوی لالے تینا۔ پائے ڈکیو تینے پلو اٹ نا۔ ڈکیو تینے پلو اٹ نا، مون ایت کنکے شالے تینا۔ ڈکیو تینے پلو اٹ نا، مون ایت کنکے شالے تینا۔ خٹ نی زو زو پھالے تینا، پٹیو کاوی لالے تینا۔ واہ۔ دابان صاحب عرض کینٹ کہ سلو نا نی خنتا دیدس۔ سلو نا نی خنتا دیدس، استا شابد حالے تینا۔ واہ، واہ، واہ۔ خل نی زو زو پھالے تینا، پٹیو کاوی لالے تینا۔ ڈاکٹر صاحب اجازت سے پین اسہ شاعری سے نا سنگتک۔ ہمت خدمت کا ٹائم کم ہے سنگتک، عمدہ یلو تا پدا۔ ہو۔ ہو۔ گڑا پاپر۔ بسنو زوری آن زبان اسل پارفوئی الو، لیکن ہاں؟ پاپر گڑا۔ پار است اس، پار است اس، پار مجھے سے۔ حفیظ زرینہ صاحب اسہ شاعری سے۔ پائے ای زلف جلون تسٹ لوزاک تغڑ کنگر۔ واہ۔ ای زلف جلون تسٹ لوزاک تغڑ کنگر۔ ماحول خناٹ یدغا ای شوق پدی خلکٹ۔ واہ، واہ، واہ۔ ای زلف جلون تسٹ لوزاک تغڑ کنگر، ماحول خناٹ یدغا ای شوق پدی خلکٹ۔ پائے ودان صفت اینو بس یار مفاد آتا۔ واہ۔ ودان صفت اینو بس یار مفاد آتا، زمزیر اٹ خناٹ یارے لالچ نا تفوک بسٹ۔ واہ، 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 واہ۔ پائے منتوار۔ پائے ودان صفت اینو بس یار مفاد آتا۔ واہ۔ زمزیر اٹ خناٹ یارے لالچ نا تفوک بسٹ۔ پائے واہ۔ پیر انگا بزرگ آتے آزان کے کرین خوندی۔ واہ۔ پیر انگا بزرگ آتے آزان کے کرین خوندی۔ ورناک مسیت آ مر ہم پار خناٹ کسکٹ۔ واہ۔ ہاں، دوبارہ پس۔ پیر انگا بزرگ آتے آزان کے کرین خوندی، ورناک مسیت آ مر ہم پار خناٹ کسکٹ۔ پائے لچ آتے شرف بشخار خن تیٹی کریر جاگہ۔ واہ۔ لچ آتے شرف بشخار خن تیٹی کریر جاگہ، موزن کے کرون چندہ دا ہیت عجب بنگٹ۔ واہ۔ مقطع ٹی عرض کینٹ کہ دا یار سلام زند اٹ ای ہن تو ارے جیڑہ۔ واہ۔ داسا یار سلام زند اٹ ای ہن تو ارے جیڑہ، تمشو دا خناٹ جنگے۔ دمشو دا خناٹ جنگے حیران مسٹ توسٹ۔ واہ، واہ، واہ۔ ای زلف جلون، اچھا، میرے منتوار۔ پائے دا یار سلام زند اٹ ای ہن تو ارے جیڑہ۔ واہ۔ دا یار سلام زند اٹ ای ہن تو ارے جیڑہ۔ تمشو دا خناٹ جنگے حیران مسٹ توسٹ۔ واہ، واہ، واہ۔ ای زلف جلون تسٹ لوزاک تغڑ کنگر۔